Taqbaylit ur tḥebbes ara. Voilà, ssarameɣ mi teḥbes l'action, ad d-ternu l'action, parce que actuellement di lɣerba i nettnaɣ, mačči di tmurt. Lukan di tmurt, c'est autre chose, mais dagi di lɣerba, yal yiwen anda yella, yiwen izmir ad d-yas, yiwen izmir ad yaweḍ, yiwen izmir akka, yiwen yesɛa les moyens, yiwen yesɛa ara akka lekwaɣeḍ, yiwen yesɛa ara, kul yiwen anda yettuɣ. Donc, voilà, win iḥebsen leqdic ad t-yerfed gma-s, win iḥebsen amennuɣ, win iḥebsen l'action, ad tt-id-isker gma-s niḍen si lǧiha niḍen, akka i ara xedmet, i wakken ur tettut ara daɣen l'objectif de cette action, l'initiative de cette action de marcher à Genève, c'est bien de faire entendre et de faire parler les médias internationaux. D wagi d l'objectif n la marche-agi-nni. Ilaq ad nessaweḍ awal-nneɣ, ilaq ad d-hedren fell-aneɣ les médias internationaux akked di leǧnas i merra, ilaq ad d-hedren fell-aneɣ les grands médias i yeṭṭfen le monopole, la médiatisation dans le monde. Donc, mu d-hdiren ara i tikkelt-agi, ad nɛawed tikkelt-nniḍen, mu d-hdiren, ad nɛawed dagi, ad nɛawed dihin, i Marikan, ad nɛawed, voilà, ad nɛawed partout dans le monde anda yella Uqbayli. Ass-agi ilaq ad izwi abeṛṛus-is, ad d-ikker. Voilà. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Karim. Ur ṭṭleɣ fell-awen, tanemmirt. Tanemmirt-ik akk i wayen d-tenniḍ, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt d tameqqrant, tanemmirt i leqdic-ik. Atan yettak-ak-id azul d ameqqran gma-tneɣ Ǧamal, yenna-yak saweḍ-as azul d ameqqran i gma-tneɣ Karim. Ǧamal, teẓriḍ anwa? Atay dagi yid-neɣ. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Karim, aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Ḥasan, Ḥasan At Ɣazi, azul fell-ak a gma-tneɣ Ḥasan. Tikkelt nniḍen, ansuf yes-k. Tanemmirt i kečč i yeqqimen yid-neɣ. Surfeɣ ahat yella ciṭṭuḥ n leɛḍil, waki yezzi-d wawal ar ɣur-k, maca ulac ugur. Ssaweḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Ḥasan. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a Maǧid, tanemmirt i gma-tneɣ-agi i d-ihedren akkagi, tanemmirt-is tameqqrant. Yenna-d ayen i ilaq ad t-isel umdan aqbayli n wass-agi-nni, yal yiwen deg-neɣ ass-agi-nni yettɛaraḍ akken i nettɛaraḍ nekkni, yettɛaraḍ nekkni imeɣnasen i wakken ad ssiwḍen tiktiwin-nsen i watmaten-nsen, i tyessetmatin-nsen tiqbayliyin. D iseɣ. En tout cas, heureusement, nniɣ-ak tikkelt tazwara, heureusement mazal llan Yeqbayliyen, mazal llant Teqbayliyin i yebɣan ad ssiwḍen tikti-nsen anda i ilaq ad taweḍ, ama leǧnas yedduklen, ama Iqbayliyen, ama i wid mazal ur nuki ara. D tidet, amennuɣ yecban wagini, a gma Maǧid, d amaynut, d lḥaǧa, d tikti tamaynut. Ilaq ad d-nini kan akkagi, aṭas seg Iqbayliyen ahaqqel ur d-ddin ara d tikti, mais de plus en plus teddun-d lɣaci yid-neɣ. Lukan ad twaliḍ segmi i yella umennuɣ di tmurt taqbaylit, ass n wass-agi-nni il a triplé neɣ quadruplé deg imeɣnasen i yeṭṭalaben tilelli-nsen, i yeṭṭalaben timunent n tmurt taqbaylit. Ciṭuḥ ciṭuḥ kan, nekkni ur ilaq ara ad neḥbes imenɣi. S kra n win yeɛyan ad yesteɛfu, gma-s wayeḍ ad yerfed amennuɣ. Akkagi i nezmer ad nesɛeddi tikti avec la persévérance, avec la résistance. Et puis amennuɣ-nneɣ, d ayen teẓram, d amennuɣ pacifique. Mačči d amennuɣ akkagi i yellan, smeḥt-iyi, surfet-iyi. Mačči d amennuɣ akkagi, yebɣa ad d-iniɣ, d amennuɣ n lgerra neɣ d acu. Mais ass n wass-agi-nni llant tektiwin, nezmer ad nessaweḍ tiktiwin-nneɣ mebla ma yella-d akk wannect-agi-nni. Tanemmirt akk i imeɣnasen, tanemmirt i tmeɣnasin i iqedcen ilmend n wannect-agi. Aql-aɣ dagi-nni a Lmaǧid, on soutient toutes les actions ad d-yilin ilmend n teqbaylit, ama d tikli-agi i d-xedmen watmaten-nneɣ si la Bretagne, ama d Genève, ama d tikli ad d-yilin azekka sɣur watmaten-nneɣ yettidiren di tmurt n Kanada, ad lḥun tikli-nsen azekka, le 27 daɣen, le même jour, ad leḥqen anda i ilaq ad ssawḍen ula d nitni tabrat-nsen. J'espère ad d-ilint akkagi, c'est pas trop tard, zemren ad d-ilint akkagi tektiwin, imeɣnasen yellan irkelli, ama d la Grande-Bretagne, ama dagi di la Belgique, ama di nord de France. Yezmer ahaqel ad tili tekti tameddit-agi-nni, neɣ azekka ad tili tekti daɣen, ay yeddun d la force, d lǧehd i tektiwin-agi i yellan akka sur le terrain. Tanemmirt i gma-tneɣ, c'est vrai, ur ilaq ara ad neḥbes les actions. L'action iḥebsen ilaq ad d-lal tayeḍ. Bah, s tektiwin i nezmer ad neɣleb adabu-agi, izmer ad neɣleb timhersa-agi s tektiwin, s les actions kan i nezmer ad nelḥu ar zdat. S tubat lxaṭer, ilaq ad nessefhem i watmaten-nneɣ, igad ur nefhim ara, ilaq ad neɛreḍ ad s-nessefhem s ttawil kan, ilaq ad neɛreḍ ad nesɛeddi le message-nneɣ s tayri, s leḥnana, s yiles aẓidan, s tektiwin iweqmen. Voilà, nekkini le message que je passe i Iqbayliyen, déjà s tikkelt tazwara i imeɣnasen akked les sympathisants, akked wid yettḥebbin tamurt taqbaylit, les amis de la Kabylie neɣ les indépendantistes, akked les militants i yellan sur le terrain. Déjà ilaq ad nemyezwar dagi deg wallalen-agi, ama d TikTok, ama Facebook, ama d allalen nniḍen. Ilaq ad nemyabunit irkelli. Ilaq ad nemsiǧhad, ad nemyefket la force déjà deg wallal-agi, axaṭer d yiwen wallal i d aɣ-iɛawnen mliḥ. Acḥal-agi tusma yessaweḍ tikti-nneɣ acḥal n tikkal ar yiwen useqqamu meqqren mliḥ mliḥ. Donc ilaq ad nsiǧhed déjà aẓar-agi i nesɛa, ama d TikTok, ama d Facebook, ama d ayen nniḍen. Atmaten-nneɣ iqbayliyen, nessaram ad ilin d les sympathisants akkagi, ɣas deg wannar-agi n TikTok neɣ Facebook, ad d-adirin alkulli à les pages kabyles, giseɣ, à les profils de militants, à les profils i d-yessawaḍen ixbiren, i d-ixeddmen les actions, i yettɛawanen taqbaylit, i yettɛawanen le combat n tmurt taqbaylit. Ilaq zwiren ad abonnin alkulli, ad nemyabunni alkulli gar-aneɣ. Akka i nezmer ad nesɛu lǧehd daɣenni, ad nessaweḍ awal-nneɣ segma nesɛa les abonnés, segma ɣ-ttwalin yemdanen, segma tettawḍent tiktiwin-nneɣ. Voilà. Ad awen-d-rnuɣ awal aneggaru, a gma Lmajid, i wakken ad ǧǧeɣ. Ilaq ad tɛelmem belli yiwen am nekkini, c'est un exemple kan, d aqbayli amecṭuḥ gar-awen, d tiqit di lebḥer. Ay atmaten, ad awen-d-iniɣ un secret personnel. Nekk d yiwen ur sɛiɣ ara dderya, ur sɛiɣ ara argaz. I ma d-ǧǧeɣ lwert n lejdud-iw di tmurt, d tiḥdayin i sɛiɣ. Ass-agi-nni ttnadiɣ timunent n tmurt-iw. Ẓriɣ belli azekka ur d-ǧǧaǧaɣ ara, tusma, aɛqel, ddker ad yeǧǧen isem-iw di taddart-iw, di twacult-iw, anda ttidireɣ. D tiḥdayin i sɛiɣ, meɛna sɛiɣ yiwen n l'espoir d ameqqran. Azekka ad idireɣ, au moins ad idireɣ la vieillesse-inu, neɣ tarwa i d-ǧǧiɣ akka i tura, d tiḥdayin-iw, ad sɛent un espoir, ad d-awint azref-nsent deg umaḍal aqbayli, anda sɛant lḥeqq-nsent, ad ruḥent s leqder-nsent, ad ruḥent s leɛnaya-nsent, ad ẓrent tamurt n baba-tsent, lejdud-nsent. Donc aql-aɣ dagini ad nefk afud yarkulli i twaculin, yarkulli i yemdanen yettuneḥqaren aseggas-agi-nni di tmurt taqbaylit. Nefka-yasen-d afud d ameqqran, aql-aɣ ar yidis-nsen, ar yidis n twaculin imeḥbas, ar yidis n twaculin n wigad yettuneḥqaren sɣur adabu amesbaṭli. Ur ttagadut, Iqbayliyen atni yid-wen, tiktiwin atenti yid-went, irgazen d tlawin yesɛan iseɣ atni yid-wen, ur xeddɛen ara tamurt. D irgazen d tilawin iḥerriyen. Ur ttagadut, ddut-d yid-neɣ, ddut-d di tektiwin-nneɣ, ad nawḍet ar liser. Nessaram di Rebbi ad d-ilim s wul ḥninen ar teqbaylit-nwen, ar tnifit-nwen, ar twaculin-nwen, s idurar-nwen, s ar tferkiwin-nwen, s isaffen-nwen. Ur ẓriɣ ara amek i bɣiɣ ad sɛeddiɣ amisaj. J'espère amisaj-agi-inu ad iɛeddi arkelli i Yiqbayliyen. Voilà. Ass-agi zemreɣ, azekka, ass-agi lliɣ yid-wen, azekka izmer ur ttiliɣ ara. Donc ad d-fkeɣ kan lewṣaya. Aql-aɣ meqqrit, ur neẓri ara d acu i yezmer ad tḍul tmunent-agi-nneɣ, mais azekka ma yella yeḍḥa-d ur d-nelli ara dagi, ma yella ur d-yettunefk ara uzref ad meḍleɣ deg wakal lejdud-iw, rrif n baba d jeddi. Voilà, nessaram, ssarameɣ ma yella yeḍra-d wanect-agi, d awezɣi ad yili wannay n tmurt n Lezzayer ɣef usenduq-iw, d awezɣi. Donc ǧǧiɣ-awen-t-id, n wigad i d-yettḥessisen ass-agi-nni, n wigad i d-yettwalin. Ma yella azekka teslam ɣabeɣ fell-awen, fkiɣ-awen lamana i wakken ad yili unnay aqbayli ɣef usenduq-iw azekka, ma yella kra i d-yellan. Et puis nefka lǧehd. Nessaram ad iǧhiden irkelli yemdanen-agi iqeddcen ilmend n teqbaylit. Nekkni nessaram ad nefreḥ gar-awen, nessaram ad nesɛeddi lewqat n lferḥ gar Yiqbayliyen s umata, sans exception, gar tlawin d yergazen iqbayliyen, gar inifiyen, gar yergazen ilelliyen, gar imjuhad n tmurt taqbaylit. Nekkni numen yes-wen, numen s umennuɣ-agi. Numen s talwit, numen s tmunent n tmurt taqbaylit. Ilit-d yid-neɣ ay atmaten, ad nexdmet lǧehd n wagar-aneɣ, ad nɣelbet aɛdaw, ad nɣelbet timhersa, ad nɣelbet yal yiwen yebɣan ad isseɣḍel agdud aqbayli. Ilaq ass-agi d nekkni kan i ilaq ad t-id-nessebded, am nekkni, am iɣerfan nniḍen, am Irumyen, am Iziṭalyan, am les Espagnols, am les Portugais, ad nilit d Iqbayliyen, am nekkni, am Imeṛṛukiyen, am Izzayriyen, am Itunsiyen. D annect-agi i nferres dagi, annect-agi cukkteɣ aqbayli aneggaru ur d-qqar ara xaṭi, ur qbileɣ ara annect-agi-nni. Ẓriɣ belli ul n Yiqbayliyen irkelli d aḥninan ɣef tmurt taqbaylit, ɣef idurar n tmurt taqbaylit, ɣef tnifi n tmurt taqbaylit, ɣef tmeslayt n tmurt taqbaylit. Nessaram-awen lǧehd d ameqqran i wagad akk i iqeddcen ɣef lmend n teqbaylit. Irkelli les actions, mi tɛedda l'action ad d-nernu tayeḍ, mi tɛedda l'action ad d-nernu tayeḍ. Akka ad nnumen yis-neɣ Yeqbayliyen, ad nnumen yis-neɣ leǧnas, ad nnumen yis-neɣ irkelli igad yekkaten ɣef tlelli. Tanemmirt-ik a Maǧid a gma, tanemmirt-nwen irkelli i yimdanen d temdanin i yellan di srid-agi-inek. Nessaram-awen talwit, nessaram-awen ad tawḍem akk ayen i imenna wul-nwen. Tanemmirt-ik a gma Lmaǧid, d awezɣi. Lewṣaya-agi ad awen-d-ǧǧiɣ ay atmaten, d awezɣi ad teǧǧem ad xedmen wiyaḍ ayen d as-d-ihwan deg-i, ma yella nɣab azekka. Tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥasan, tanemmirt-ik i keččini i iqeddcen s wul-ik, i d-ittaken i teqbaylit s wul-ik, aḥuddu ḥennu fell-ak. Ḥasan d amdan i ssneɣ aṭas, aṭas, d amdan ahat i wukud i yecrek ubrid, i cerkent aṭas n tɣawsiwin. D amdan i yesɛan taqbaylit seg wul-is, d werǧin i yezmer ad ibeddel tama neɣ ad yettu taqbaylit-is. Aḥuddu ḥennu fell-ak a gma-tneɣ Ḥasan. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Masinisa, azul fell-ak a gma, ansuf yes-k. Ssarameɣ tgerrzeḍ. Suref-iyi kan, a gma, ur k-id-ssuliɣ ara, xaṭer ur ssineɣ ara le profil-inek, ɣef wayagi ahat i yella ciṭuḥ leɛḍil. Ur k-id-ssuliɣ ara alamma sqerdceɣ akka yiwen ara d-yali, wakken-nni ur nesɛi ara ahat uguren n rregmat neɣ n wawal icemten. Maca mi ara waliɣ yiwen akka-agi neɣ ay d-inin yelha, igerrez, d amdan yettmeslayen kan, ulac ugur. Gma-tneɣ Masinisa, akin yuɣal usawaḍ ar ɣur-k. Je suis là pour transmettre un message, c'est tout. Ya. Ad rret awal-agi i le monde akk. I le monde akk. Suffɣet awal-agi. Ya. Je suis un Kabyle, je suis un Amazigh, je suis le neveu de Mouloud Mammeri, yak. Je tiens à ses promesses, je tiens à mon identité qu'ils m'ont volée, qu'ils m'ont détruite. Ya. Zenzen tamurt-agi, ya. Tuɣal arabisée, ya. Alors j'ai fait des réactions qu'il fallait faire, ya, pour dire non. Tamurt-agi n Imaziɣen, mačči n Iɛraben. Notre culture, c'est notre propre culture, avant l'islam, avant l'arabisation, yak. Alors, j'ai fait mon combat avec des amis, et là, l'État algérien, le peuple algérien et le FIS et tous les salafistes sont à ma poursuite pour ma tête. Pourquoi ? Parce que j'ai osé de faire un acte qu'il fallait faire et que des tas de gens n'osent pas le faire. Alors j'ai, comment dire, j'ai fait un live, serɣeɣ Lqur'an-agi. On a neḍra f le drapeau-agi algérien, ya. Sur lemawad-agi, le dustur-agi algérien, qui nous a soumis, qui nous a détruits. Nuɣal am iɣerdan, am iɣerda. Pardon pour mon accent, parce que je suis élevé à Alger. Balak tamaziɣt-iw, elle n'est pas comme la vôtre, mais c'est ça le message que je voulais dire. Ils veulent ma tête à tout prix, que ce soit l'État ou le peuple, même le peuple, celui qui veut voir ce qui s'est passé cette semaine, cette dernière semaine, parce que tuɣal قضية رأي عام. Nebɣa ad tili قضية دولية، رأي دولي, puisque l'Algérie, elle a été blâmée à la fin de 2023 pour قضية حرية التعبير. Daɣenni elle a été blâmée sur le dossier sur, isem-is tura-yagi, دعم الإرهاب ودعم القضايا الإرهابية. Yak. Alors j'ai, comment dire, اغتنمت الفرصة باش ندير l'acte هذايا. Et maintenant, comment dire, d acu ufiɣ pour donner à mon identité. Je me suis sacrifié, j'assume tura irkelli, j'assume mes actes. Mais je veux que le monde, tout le monde, amek ad d-nini tura, raconte cette histoire. Elle doit être, elle doit, ilaq ad tuɣal قضية دولية. Ad ternu au dossier pour notre libération. D aya, yekfa wul-iw daki, j'ai pas assez de temps. Désolé pour le dérangement. Tanemmirt-nwen, merci. Je m'appelle Massinissa. Cuf, Cuf a gma-tneɣ, ma ulac uɣilif, ad d-meslayeɣ, tasid, tanemmirt-ik a Masinisa. Gma-tneɣ, bon, la liberté d'expression, la liberté, ulac ugur. Ad d-meslayeḍ akka i k-yehwa. Nessaram ad tiliḍ di tmurt n tlelli, di tmurt anda ara ilin izerfan, azref n wawal neɣ izerfan n wemdan. Maca nekni, ahat nekkini ad d-meslayeɣ fell-i, ad d-meslayeɣ ahat d acu, amek i ileḥḥu umussu n Lmak. Ulac ugur, keččini tzemreḍ ad tiliḍ akka i k-yehwa, maca nekni diɣen, wakken-nni ad ilin des dépassements vers les autres cultes, neɣ les autres races, neɣ peuples, icebba-yi Rebbi xaṭi, nekni ar ɣur-neɣ ur nesɛi ara ayagi-nni, a win yufan ur d-ittili ara, ur d-ittili ara des dépassements, ur d-ittili ara usenqes n wazal i yal yiwen. Nekni, amussu n Lmak, neɣ agdud aqbayli, neɣ tamurt taqbaylit i nebɣa ad tili ar azekka, yal yiwen ad yesɛu azal-is, ad tili, c'est un pays laïque, yal yiwen ad yipratiki, neɣ ad yesseqdec ayen i s-iɛeǧben. Mi wakken i diɣen a gma tenniḍ tesserɣeḍ neɣ tesɣerseḍ neɣ tḍeggreḍ neɣ tacci sur ayennat, icebba-yi Rebbi, même au niveau de la loi algérienne, peut-être, même ahat, neɣ au niveau des lois internationaux, nationales, ahat ur tkondani ara, mi icebba-yi Rebbi le geste-nni ixuṣ ciṭuḥ, d après teqqim kan d tamuɣli-w a gma. Yal yiwen ad iqader les cultes neɣ izerfan n wiyaḍ, ur ilaq ara ad tneqseḍ deg wazal-nsen. Ad iqqim kan d ṛṛay-iw a gma, ad iqqim kan d tamuɣli-inu. Même amussu n Lmak yettqadar akk a gma, tidyaniyin yettqadar akk, les cultures yettqadar akk yal yiwen, nessaram ur ttilint ara les dépassements. Tanemmirt-ik a gma, aḥuddu aḥennu fell-ak, tanemmirt i wayen tqedceḍ. Voilà, ad yeqqim kan après d ṛṛay-iw. Gma-tneɣ ameqqran, asawaḍ ar ɣur-k, waqila ila d acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ. Effectivement, voilà, Annie, Dina Darsqid, Hassan, voilà, ce qu'ils ont dit, c'est pour l'identité, surtout l'identité kabyle. Wagi iruḥ ad yini-k sserɣ Leqran. Ih, sserɣ Leqran, neɣ ad isserɣ aqecmur, ur txufic. L'histoire n wigi yelḥan, ad nuɣal d wid yelḥan. C'est ça l'essentiel du débat. Ad tesleḍ neɣ ala? Allô? Le débat, neɣ le srid, justement, lmendad n srid, d ayagi-nni ɣef watmaten-a ileḥḥun, i lmendad n tmurt taqbaylit neɣ imeḥbas. D wagi i d asentel-nneɣ, d wagi-nni, c'est ça le sujet. Ad nuɣal ar wanect-agi. Wigi ileḥḥun-agi, ils ont fait une étincelle dans les cœurs de Leqbayel. Xedmen, senṭgen-d yiwet, yiwen usafu, neɣ deg wulawen, neɣ, ṭiwej, ini-d, senṭgen-d yiwen ufeṭṭiwej. Ifeṭṭiwej, voilà. Tanemmirt-ik a gma. Yiwen ufeṭṭiwej i tmurt n Leqbayel. Tout le monde réagit. Wagi iruḥ ad ak-yeqqar, ẓra ara kini iṣerɣ Leqran, neɣ ẓra d acu yexdem. On s'en fiche de ça. Acu ɣ-iɛejben? L'identité-nneɣ, la dignité-nneɣ. Amek i nettidir? La dignité-nneɣ. Ṣerɣen-aɣ, tuɣal ar deffir aṭas. Ṣerɣen-aɣ en 2021. 500 morts. Aucune pensée, ni religieuse, ni politique, ni historique, ni rien. Ttmektayen kan Ǧamal Ben Smaɛil, auquel je m'incline devant sa dépouille, encore une fois. Mais ssawlen-as-d i Axel Belɛebbasi, akken kan, les 500 Kabyles qui sont morts dans les incendies, ulac. Anda nessaweḍ annect-agi, ad nsel i wigi? Wagi coupé direct, a Dda Lmajid. Coupé direct, acu, ad ikcem ar srid. Ma nekkini ma la ɣelṭeɣ, coupé direct. Même le président Lazarouche. Mais il y a une constante depuis les années 20, les années 40, on va dire les années 40. Il y a une constante anti-kabylisme. Ur nzibhem ara, ẓra amek ad d-iniɣ. Depuis les années 40, une constante anti-kabyle. Ma yella ur nefhim ara ayagi, yella zéro kabyle. Le plus récent. Ilaq ad t-nefhem. Donc, imdanen am wagi ilaq ad kecmen ar live. D live-inek, ḍebber aqerru-k. Mais acu i d-yeggran? Arrac-agi leḥḥun, ur leḥḥun ara ɣef l'Algérie, ur leḥḥun ara ɣer Palestine. Leḥḥun ɣef warrac-nneɣ i yellan des otages, arrac-nneɣ, yak teqcicin-nneɣ, yak tlawin-nneɣ i yellan des otages. Le pouvoir algérien yugi ad sen-d-iserreḥ, yeṭṭef-iten des otages. Acuɣer? Tamurt n Leqbayel, depuis les années 40. Tura ma yella ad nemsefham, f l'anti-kabylisme, depuis les années 40, iban. Texleq-it-id Fransa, texleq-it-id Lezzayer, texleq-it-id l'Égypte, c'est l'anti-kabylisme. Yella win, yella, est-ce que, je pose une question, est-ce que il y a un jour kecmen-d Waɛraben, neɣ les Turcs, neɣ les Français kecmen-d en 1857. Mais est-ce que kecmen-d Waɛraben, neɣ les Turcs, ar tmurt n Leqbayel? Jamais. C'est toujours les Kabyles qui partaient. Qqaren-as nettruḥu ar tmura n Waɛraben. Ass-agi, ur d-nufi ara ass anda ur d-kecmen ara Waɛraben. C'est une question d'identité, d'existence. Bɣan ad mḥun. Zéro kabyle, iban. Les actions am wagi yexdem gma-tneɣ Anasi, c'est une résistance pour exister. Akka i d-yenna, existence, résistance, existence. Mais après, tella l'action-agi, acu l'action i d-yilin? Tella tin n Canada, ah, OK. Mais après, ur nesɛi ara awanek, ur nesɛi ara les forces, ur nesɛi ara rien, rien, rien. Ad nettxelliṣ tabzert, acu? On va aller où? Yiwen ur ɣ-d-yettɛawan. Même tuddar dayen, ils ont lâché. Tuddar, ils ont lâché. Ah, tura keččini tebɣiḍ ad tekkseḍ ifadden neɣ amek? Amek tuddar ils ont lâché? Non, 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 jamais, jamais. Écoute, écoute, suref-iyi ad d-fkeɣ awal. Ttselkit kan awal wakken ad nefk awal i watmaten-nneɣ niḍ, ma ulac uɣilif. Ilaq ad nefk akk awal, ad s-nefk akk ciṭuḥ ciṭuḥ n wakud, ma ulac uɣilif, ay atmaten. Gma-tneɣ ameqqran, kemmel deg wawal-ik s temɣawla kan ciṭuḥ, ma ulac uɣilif. Suref-iyi, gezmeɣ-ak awal s tament. Kemmel a gma. Ulac uɣilif, tanemmirt-ik a gma. Ur ntekkes ara ifadden i yimdanen. Loin de là. Wigi d-yeffɣen akka s tikli, fkan-aɣ-d ifadden. Fkan-aɣ-d ifadden.